Fàilte oirbhse, a chàirdean. Leughaibh còmhla rium. Mi fhìn, a' cumail fallain. Le bhith a' coimhead air còmhdach an leabhair, saoil dè seòrsa leabhar a tha seo a th' againne? Tha e ag ràdh Fact Finders air an taobh cheart. Tha dealbhan fìor ann, air a sgrìobhadh le John Foster. Dè ur beachd? Dè seòrsa leabhar a tha seo, ma-thà? 'S e leabhar neo-fhicsean a th' ann. Math dha-rìribh. Leum sinn a-steach, ma-thà. Agus leis gur e leabhar neo-fhicsean a th' ann, dè bhios ann aig fìor thoiseach an leabhair? Bidh clàr-innse ann. Tha seo ag innse dhuinn dè bhios sinn a' leughadh mu dheidhinn. Ag ithe biadh fallain, biadhan eadar-dhealaichte, a' coimhead às dèidh d' fhiaclan, a' cumail glan, a' faighinn eacarsaich, a' faighinn fois agus aig an fhìor dheireadh tha clàr-amais ann. Tha a' chlann seo a' coimhead fallain. Ciamar a chumas tu fallain? Tha an leabhar seo ag innse dhut ciamar. Math dha-rìribh. Ag ithe biadh fallain. Seall air a' bhiadh a tha sin. Ceapairean, orainsearan, ùbhlan, iogart, bainne. Coimhead blasta. Am faigh mi burger no dhà? Nì biadh làidir thu. Bheir biadh ort fàs. Feumaidh tu biadhan eadar-dhealaichte. Cumaidh biadhan eadar-dhealaichte fallain thu. Na ith cus burgers ge-tà. Biadh pròtain. Ann an cnothan, cearc, iasg, aran, ugh làn de phròtain, càise, pasta, feòil, pròtain. Cuidichidh am biadh pròtain seo thu a' fàs. Ith cuid de bhiadhan seo gach latha. Biadhan eadar-dhealaichte. Tha na biadhan seo math dhut. Faodaidh tu tòrr dhiubh. Dh'fhaodadh tu banana ithe fad an latha, no ùbhlan, cha chuireadh e cus cron ort. Nì na biadhan seo sunndach thu, ach na ith cus dhiubh. Chan eil a' reic às a sineach ach sgudal. Nì e sunndach thu airson mionaid bheag, ach an ceann leth uair a thìde, cha bhiodh tu a' faireachdainn a cheart cho sunndach. Sin mar a tha siùcar, ma-thà. A' coimhead às dèidh d' fhiaclan. Tha sinn a' faicinn fiaclair ann a shin. Dè tha i a' dèanamh? A' bruiseadh, an e sin a th' ann? Bi a' glanadh d' fhiaclan tric. Cumaidh sin glan iad. Cumaidh e do bheul agus d' fhiaclan fallain. Tha am fiaclair a' dèanamh cinnteach gu bheil d' fhiaclan fallain, 's nach eil iad air an grodadh. A' cumail glan. Faodaidh tu thu fhèin a nighe a h-uile latha. Cumaidh uisge agus siabann do chorp glan. Tha an tè seo a' faighinn taic bho Mhamaidh, nach eil? Nigh do làmhan mus gabh thu biadh. Bidh bitheagan air làmhan salach. Bidh bitheagan gad dhèanamh tinn. Tha sinn a' tuigsinn an-dràsta dè th' ann am bitheagan, nach eil? Tha bitheagan a' ciallachadh germs. Eacarsaich. Cumaidh eacarsaich thu slàn fallain. Nì eacarsaich thu nas làidire, oir bidh thu a' cleachdadh na fèithean mòra nur casan 's nur corp, gur dèanamh làidir. Saoil dè spòrs a tha a' chloinn seo a' cluich, ma-thà? Feumaidh tu eacarsaich a h-uile latha. Tha iomadh seòrsa eacarsaich ann. Tha sin a' coimhead spòrs. A bheil ròpaichean mar sin san sgoil agadsa? A' gabhail fois. Uill, cò nach toil fois a ghabhail, ma-thà? Abair seòmar leapa a tha sin. Feumaidh tu fois airson cumail fallain. Gheibh fois nuair a tha thu nad chadal. Feumaidh clann tòrr cadal, oir tha iad fhathast a' fàs. Ma tha thusa eadar 7 agus 12 bliadhna a dh'aois, feumaidh tusa co-dhiù 10 uairean a thìde de chadal fhaighinn gach oidhche. Bhiodh e na b' fheàrr fiù 's barrachd fhaighinn. Aig an deireadh, tha sinn a' faicinn a' chlàr-amais. A' nighe, biadh, cadal, eacarsaich, fiaclan. Tha mi an dòchas gun do chòrd seo ribh. Chun an ath uair. Cheerio!